Tsiedo, a phrüshüketuo liro, Mathi thukeshü dieliekeviu thuthe 16, khusoku 24 nunu 28. Puocau, Jisue puothuo puo mezhie mu puo se dze kepu. Sidi Jisue pethakelieko se, themia kehoupuorei a siemedzi kenyümia, sümia bu puothuo puo kekhalie, di puo krus chüpie a siemedzilie. Kekreilamonyü themia kehoupuorei puothuo puo phou pekrupie puo vie chü kenyümia süu pejüwatuo. Mu themia kehoupuorei a la puo phou peka pejükewamia süu ngu lalie zotuo kecü la. Siro mia puonie kijü pete prapie puo vie chükelieu rei, puothuo puo phou peka pejüwa liro, puo kedipuo pralietuo ga? Sizomonyü themia kedipuo khapie puo phou sü chüshülievi ga? Kekreilamonyü themia nuou puo kekuo se di, puo dielieko ze tsurtuo, mu süki themia mhatho kheki sü chüpie themia kehoupuorei tsü zotuo kecü la. A nieko ki putuoshütuo, haki ketha huomia themia nuou puo kedi nu kevor ngukemochie sie lalie lho zokecü kro puo tha zo, sita. Diebo, siro mia puonie kijü pete prapie puo vie chükelieu rei, puothuo puo phou peka pejüwa liro, puo kedipuo pralietuo ga? Sizomonyü themia kedipuo khapie puo phou sü chüshülievi ga? Jisu krus kro nu lhou di sünu thasi zotuo. Jisu a nu kemezhie ki a nu chü peluoya. Thedzü kezi kijü hau nu Jisu a kimhie di, kemezhie kecüko nu rei a ya se si tuoya. Puo krus le pesü vo ro, puo ngu rei rielieya. A sü chü di sie kewau krus ki zha ngulieya. Puo ngu tsüki a tsa kenie a nu par meya zo. Sünie puo puo a khrie phi tsü mu puo a suo thor tsü. Süla puo krus u khro tseta lie lhota zo. Jisu Khrista zo kemosie, mha a kenei jü zo. Kijü hau nu rüya keko khawa rei a nei zo. A kemenga sü a la zo. A mho sü krus la zo. Niepuu pezie puotei kevi hau la. Diebo chükeshü va puo za phrüshü di, uko Niepuu die se di kezalietuo. Siro miapuonie kijü pete peviepie, puo vie chülie rei, puo phou peka pejüwa ro, kedipuo pralietuo ga, morei, miapuo kedipuo pie puo phou sü chülievi ga? Tsiedo Niepuu die hauha uko ki vorkecü, miapuo, puo phou moro puo kelhou pekawa ro icü zatie nu uko ze kerüchükeba ngulie. Tsiedo hau geinu nko mhaca kropuo vor di puo khie vükeba sü geinu mhaca se kepushütuo. Kerieu pushü nu kebau tse, miapuonie kijü pete peviepie puo vie chülie rei, morei kijü pete prapie puo vie chülie rei, icü nunu kepushütuo. Kijüu ha mhanyi phi ba, kijüu ha puo kinyi vi phi ba, kijüu ha puo theru, puo zivi kekra ba, themia kekra bu, kijü bu puo mengu, kijü nu kelhoumiako bu puo mengu kelho chüpfü keba, nko süsü si. Mathi thuthe die khuso thetha nunu kerü ketso phrüshü liro, Satan rei Jisu kedokecü, Jisu ze kijü thu kerükrie puo gei volie. Sü geinu kijü peteu kedi rüvie vi thedze chü zokecü thapie Jisu pekie di, no cü a rüsuocie, sitse a hako ha pete pie n tsütuo. Jisu kedokecü hauha ngulie. Derei Satan hanu ha puo mission, puo mharhü, puo program sü chükhrielie mote, fail te. Sita zo shierei, thie Satan kijü nuomiako gei mu kehou siro Bible nu pukeshü kemhie keda se tuoketako rei kedoketuo la, Jisu Khrista gei chülie moketau thie kijü nuomia gei puo hauha chükezhü ngulie. Kijü pete kedi rüvie vi thedze kechü sü kedipuo ga? Sünu thetse therhu ba, sünu kekuo ba, sünu mhasi kekuo ba, sünu kinyi kekuo ba, sünu position ba, sünu theza krakelie ba, mha kekra kijü nuomia bu mehou di sü huo votalie kevi sikecü ngulie. Khrista gei chülie moketau sü seler di themia mhi chüpie, themia mhi ki kechu chüshü, themia kelekemedo kechu chüshü di themiako bu hako ha pfhü mu Khrista pfhülie mo tuoketa nko sikecü ngulie. Thie themiako Satan rüsuokecü rei tuote, Satan ki kekuo cha tuokecü. U kelhou, u ruopfü, u phou ha rei ze pie Satan tsüshü di, Satan kinu kekuo ngulie di, u lhou meyie sü, mha kekha nyü, mha nyilie nyü kecü rei tuoketa, u ngu ngulie ba. Kinyiu, kijü ziviu, kijü rütsou, u neithor tuoketa, mu hauha Satan lukhro mhachü tuoketa nko sü ngulie. Themia hai zo di kijü pie u vie chülie kenjü. Hai zo di u menguko pete pie u vie chü zolie kenjü. Süsü la nu Satan we u mhi kechu chüshü, u tsükhru kechu chüshü, pie u mhowo chüshü, mu Satan dolho di, Jihova dieu rükra mota, Khrista meholie mota di Satan bu u keci ze di, kijü rüvie, kijü mengu, kijü huo mu pie u vie chülietuo, chülieketuo zatie tuoketa. Kijü nu kepelemia kemoko zo pulie kenjü, kepelemia kelhou nu rei hau tuoketa nguya we. Mhaca kenieu, kedipuo pralietuo ga, puo phou pekapetsüwata liro, kedipuo pralietuo ga, mhaca kenieu hayo se di kepushütuo. Kezütho nu putuo liro, puo mha puo nu rei pralie mo. Puo le batuo, kijü nu mha kekra pie a vie chüliete, si batuo. Derei ketho nu putuo liro, puo kadi kate. Niepuu die nu uko nguliekecü, Chieliko 144 die, verse diau nu, themia sü thesü puo kemhie zo, puo zhako teisü keyumhie votaya. Nko kelhou ha doyo puo kijü ha nu ha lhou vorkecü zo. Mu nko bu todzülie di, kechachie kerhei nu u ya kenyimia chülie morokesuo, sü uko mhodzü nu ba. Derei themia kekra thie doyo puo kelhou tei hau nu rei, uthuo u theguo chülie kenyü, uthuo se di u dilie nyükecü, u menguko pfhülie di, pemaketuoko pie u vie chülie di, mu süko sü doyo puo se baketuo, mu kechachie pie u vie chülie kelho. Mu hako ha, u nu pie hako ha pfhü hai thata zü metha, kechachie kerheiu therhie tatuo kecü, themia kekra hau si tuo zo shierei, puotei kevi puo ngulie ro süze nu Khrista pfhülietuo ikecü kemhie di, puotei ngukelie petepie, uthuo u kese tuoketa, kikru kese tuoketa, mha kemhie kecüko rei ngulie we. Nko Bible nu Luk thuthe 16:19 nunu 31 ki nguliekecü, kenyiu mu Lazar dze thupie tuo di. Hanu ha ngulie. Kenyiu numia mhanyi se tsüki ze di, pfhe merie mekekecü mu linen pfhe pie puo hepfü mu, teisonhie thehe thehie chü baya shie. Lazar mhadzü mu kechüthuo puo chüpfü. Derei khunhie puo unie kijü hau nunu puo thela chü phre di, Lazar we vo Abraham khieki baketa, puo merü baketa dze nko ngulie. Kenyiu vo di mission nu ba di puo thuo puo ngukelie, uko sü rei si. Kenyiu ha mission nunu puo thuo puo ngukelie ki, puo to shie ratsa Lazar, Abraham khieki ba di ngulie se. Süze nu puo mha puo silie. Süze nu puo kekrü di lhouwaketa, Khrista pelelie moketa, derei puo kinyiko se di puo thuo puo theguo chütuoketa, süsü silie, sidi mission nunu kemezhielie tse Abraham ki, Lazar ketse sidi puo bu, puo dzie kinyuyo puo rei pie, dzü selie di se cü a metse kemekushücie, isi. Kenyiu pukecü, Lazar ketsepie a puo kinumia kinu sidi, a siezedzüriemia, mia pengou kebako ki shücie, isikecü pu. Derei thie uko la kenyiu kelhou kinu mha puo silie morokesuo. Puo vo mission nunu a kekrü di lhou vorte ha mu, a kinuko bu hanu ha vor suo kecü puo sü silie, derei puo la menuo thorte. Kinyi pie u vie chü, mu sü theguoko se di teisonhie, vo khrüvü keba, sü kelakelie mu kechachie va jowalie kevi. Thie lesson kezha se puo uko hanunu silie we. Mhaca seu nu, kedipuo pie puo phousü chülie vi ga? Niepuu ha themia pete pelhoupie kijü nu khashü. Teisozha kekra rei khashü. Thekhrü kekra, teicie kekra bu lhoulie. Siro teisonhie se morokesuo, ketsü kekrie rei kezie kemenei, u ki u kru, mha pete pie themia nuo ha tsüshü di, themia bu lhou. Kehoupuorei Khrista ki kecha chü. Niepuu no a ngumezhie di a kecha rünyüshü di, thiethie va pie hie tsücie. Kezie kemenei la rei theja cha. Keshürho la rei theja cha. Kethu kephrü nu vi kehielieketuo la theja cha. U kasü kamilieketuo la rei theja cha. U theli theli nu rei mhachü khrielieketuo la theja cha. Niepuu no a ngumezhiecie. A rei n die zetuo le, a rei n la lhoutuo le, a kelhou sü n vie le. We, u khapie, u phou hauha pie, Niepuu die ze zatie, Niepuu khriekecü zatie shütuo di, Niepuu ki thejako cha. Mu Niepuu we kekhrie puo chüpfü, ngukemezhie puo chüpfüyakezha tuoi di, nko kecha rünyüshüya. Themia nuomia kecha rünyüshü di, Niepuu we jashüya. Derei kekreitsa mehoshü liro, themiau, puo phou, puo kelhou hauha, Khrista bu lieliekeshü nu ba moketa tei rei ngutaya. Kekreilamonyü Niepuu ki theja chalie, derei puo kelhou we se rüyota, kephouma chau nu tuota, Satan dolho tuota, süla Niepuu bu lieliekeshü chülie mo batakecü, nko sü rei ngulieya. Themia teisonhie sidi, Niepuu ki morosuo no chalalie, ngulie mu, puo thuo puo medo chü di lhoulatuota, puotei pete nu, puoteiu vi ba thenyü shie. U kelhou sidi, u thuo u rükhra chütuo, sidi puotei thela puo u ki vorta mu, süsie puotei kevi kekrei ngu salie mo di, Jihova die nu pukeshü tuoi di, themia pete mhatho kheki sü chü, Jihova mia pete nie kecüketuo tei sü vorlie tse, Niepuu we mia puopuo kecü ki ketsotuo ba. Kedipuo pie n phousü chülietuo ga? Morei themiau no kedipuo pie n phousü chülietuo ga? Mia puoe puo nie kecü, tsütei nhie nu, puo thuo puo silie di, a kekrüte le, a tso mu tuote le, puotei kevi puo pie a tsülashücie, sita thashürei, sü chülie suote. Puotei-u, puo la khashü kezhü de khashüwate, derei puo Niepuu se rüzhükecü mhie di, puotei kevi pete pekawa di. Ciewe puo la puotei ba sa mote, puo thuo puo kejo silieta rei, tsüzie puotei kevi, kekreipie puo tsü salie kenjü kecü, vor rei puo tsote. Süla hanie ha, Niepuu Jihova kedipuo chütuo ga. Kerüzhü kituo, kerüzhü ketuopfü, isidi, Satan mu puo siedzeko la kesepie keba, kechachie, tuo baketuo mizieu nu ketseshüwatuo. Themia puorei, puo thuo puo phou süsü, chüla pie Niepuu tsülie kenjü kecü. Kijü kinyiu, kijü ziviu, kijü kekuou pfhütuo di. Themia puo ha puo thela puo ki vorta tse. Mha puorei do chü di. Kijü kinyi morei suna raka se di, puo phou süsü chülie kenjü kecü. Siezau pie puo tsükewa sie tse, mha puorei ba sa moketa sü ngulieya. Kijü nu kinyi, kijü rüvieko dze pukeba ki, themia huomia lerei ba mo ki shi. He di sü kinyi pfhü suo nhie sü, kinyi se morei vi nhie sü, mhasi sa morei vi nhie sü. Isi di le balie vi. A puoca sü va chashü motalie vi. Derei kehoupuorei kehouki nu volie. Niepuu dieu rünyülie. Kecha chülie mu Niepuu die ze nu lhoulie. Bible verse puo peteko la a pushülie nyü ba. Puoca va cha motatuo, derei hau geinu Niepuu thuo japie uko tsüsashüketuo pelewe. Mathi 3, 33 nu pushükecü, nieko Niepuu kedi mu puo kemiathopfü perielie. Sitse mhako pete pie nie tsüsashütuo isi. Niepuu bu japie peteko tsüshükelieu chülie. Jihova tse. A Niepuu za nu kecha puo chüshütuo. Süla nieko, tsiedo Niepuu die rünyü keba pete, nie nie kitiekinu balie vi, thechü kekreikecü nu tuolie vi, derei a ze di kenourhei di, Niepuu Jihova tse shülie, a kecha puo chüshütuo. Jihova tse, Jihova tse, Jihova tse, Hallelujah. A Niepuu Jihova, no rheiketuo kemhie di, n zau bu zapuzayie chüliecie, thetse therhu pete n vie we. Niepuu no puotei kevi pie hieko tsü di, hieko bu kechachie kerheiu nu, hieko ya kenyimia chülie morokesuo la, no n dieko geinu hieko rüchü, hieko pethaya. Hieko bu kijü vieko, kijü kinyiko pfhütuota monyü, hieko bu süko pfhü di, hieko phou peka pejü, hieko ruopfü peka pejü keba sü siwa molieketuo la, hieko bu puotei kevi ki rüreiliecie, Khrista pfhüliecie. Mha kesuoko khawalie, kephouma cha nu tuo sa hie, derei Jihova dieu gei vorlie, Khrista kepele gei vorlie, Khrista geinu nie siedze kechachie kerhei sünu nie keseliecie di, Niepuu no puotei kevi pie hie tsüyakezha tei hanu hieko bu mhaca mhalako rei lekholie, lephralie, no hieko melou chü phri chü rhuoshü. Sidi Niepuu Jisu hieko pete bu rei Jihova dieu rünyülie, chüzelie mu Khrista geinu hieko siedze kenyimia chü phrelieketuo la, no kekuo khashü ja shütacie. Nazaret Jisu za nu chasate we. Amen. Jihova tse, Jihova tse, Jihova tse.